Уна годдэз сьӧрна ни лоис традицияӧн апрельлӧн медодзза луннэзӧ чулӧтны музейын зэв ассяма пантасьӧммез. Ны коста челядёккезлӧ висьтасьӧны кайез йылісь, кӧдна олӧны миян округись вӧррезын, видззез да ыббез вылын. Челядь тӧдісӧ уна вильсӧ, адззылісӧ невӧрпиесӧ, кӧднӧ ӧддьӧн сьӧкыт пантавны природаын. Пантасим кайез, кӧдна тӧкерын вежӧны юг вылӧ и озӧ, кӧдна кольччӧны эстӧн. Мыйкӧ ас понда сэсь талун босьтін интереснӧйӧ, вильӧ? Ну, эмӧсь кайез, кӧдна меозӧны охотниккесӧ, повзьӧтӧны нысь добычанысӧ. И, но, ня глухарь сэтчӧ, джытӧсь эмӧсь. Кайез разнӧйӧсь. Пантасьӧм коста челядькӧт вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь быдкодь орсаннэз. Ния кывзісӧ быдкодь кайезлісь шыэз да тӧдісӧ, кыдз кытшӧм кай горалӧ. Висьтасисӧ и кайезкӧт йитӧм вежалуннэз йылісь да традициез йылісь, кӧдна эмӧсь сэтшӧм луннэзӧ. Сідз, например, одзжык кайесӧ пантавлӧмась ӧддьӧн гажӧн, лӧсьӧтлӧмась зэв ассяма пӧжассэз, кӧднан петавлӧмась ӧтӧрӧ да кольлӧмась тулысся гӧссезлӧ йӧррез вылын гӧснеч. Этшӧм пӧжассэз пиэс сідзжӧ пондылісӧ керны асьныс. Уже традиция стала у нас в музее на базе отдела природы проводить праздник Международный день птиц. Цель этого праздника — познакомить с пернатыми друзьями нашего округа и с их жизнедеятельностью. И, конечно же, мы ещё говорим об охране птиц, потому что у нас есть птицы в округе, которые занесены в Красную книгу. Челядёккез жӧ тӧрйитчисӧ, мый ёна радейтӧны ассиныс учӧтик ёрттэзнысӧ. Тӧвбыт вердӧны нійӧ, а тулысӧн керӧны ны понда оланіннэз. Кайыслӧ ӧддьӧн колӧ отсавны, но нянь крошитны, кормушкаэзас эшӧ мыйкӧ вайны. Ну, а кайпозсӧ тулыс кежӧ одӧ ӧшӧтӧ деревняын? Ми ӧшӧтам, ми ӧшӧтам класснаным. Кыным кайпоз талӧ тулыснас керитӧ? Ми керимӧ сизимӧ. Асланыс уджӧн челядёккез мыччалӧны бур пример мӧдіккезлӧ. Колӧ радейтны быдӧс ас гӧгӧр, шуисӧ ния, эд и кайез ӧтлаын тулысӧн вайӧтӧны миянлӧ гаж. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.